Ti kɛ lum a muc mɛ sifa. Cieŋ lum duŋ gɔaa. Yeah, yeah, yeah. Ti kɛ yo muth yo ko. Oba cu nyal ko kɛ nhɔŋ mɛ thi yo. Dum dum muc te dɛ duɔ. Oba ca mi gɔaa Valentine. Kä guɛk ganɛ kɛ tɔ. Ti bi kɛ guɛk. Dama nan ci nɛ tiɛm dee nɛ lɛl bin de kɛ jɔ kɔn ciek da. Ɔ, kä cɛ gua ba ci. Gua la. Jɛn dɔr gua da mar. Jɛn ku. Mar cia jɛn kɛ yɛ lɛl min de. Kan ne mi de kɔn. Gua ti jɛn. Ma Simon. Ti bidhi. Ti bidhi bä. Ti bidhi malɛ. Malɛ. Malɛ yani. Malɛ. Ma dɔ̱ mi cia ba bä nɛ dɔ̱ ma dɔ̱ mar ma. Ma tɔ̱ ram mi cil wä ji̱n kɛ. Ciek da. Jɛn ciek da na ma. Ciek du. Ai. Ciek ka ni ji̱ du. Ma tɔ̱. Nɛ ma ciek du. Jɛn nama. Ɛmɛ ŋut. Dämaar kucɛ kɔn ni gɔmɛ dämaar kɛn. Nyam kucɛ nyakadɛ kucɛ ciek kɛ. Ɛ ciek du nɛmɛ. Nyakadɛ jɛn. Lɔkɛ ni kɔn dämaar kɛn ti kula Jesus Christ. Nyakadɛ. Cuaŋ mai kɔn di ci. Mai ni. Ŋali la ŋali pɛt kɔn ni ciek kɛ. Ŋali pɛt. Nyakadɛ yi ciek na dɛ. Ɔ kɔn ni ciek na ŋun. Lat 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 lat. Mai kɔn di ci ga dɔ pa na. Ni ma kɔn. Lɛn mini kuan da̱r ɔ ti di̱t nööŋ bä. Kuan ti di̱t. Mu kul tɔ. Ai. Ai, nyakadɛ mɛ, mi nɛ nhɔk kɔn dämaar ci la Jesus Christ nhɔk ki ŋuɔ̱n dial. Piu mɛn ben piu kan nä kɛ. Muay ni piu. Piu wan nööŋ. Nööŋ piu. Lɛn nööŋ piu nööŋ ɔ. Ɔ kɛn ba ŋɔ ku lɛn te mɔ nɛ jam ŋɔn kɛn ba. Ram mɔ kɔn thuk jɛn ba cɔw dɔ. Ɔ wa. Kɛn ku na ŋa̱c jɛn wa. Kan ma Simon. Ti bi. Yɛ cɛ ka̱ny ni ji̱. Ti bi na ma wurɛ wa. Ku na ŋa̱c jɛ kan ma. Kɛn ma kɛn lɔ dɛ ma jɛn jɛn kɛl. Bi lɔŋ nɛ kan ma. Mɔ yɔ piu ti kɛ yɔ lɔŋ kɛ wa dɛ jɛ. Wuni mɛ competition. Kɛn wä cieŋ ni a lɔr kini. Can bi riɛn wurɛ. Can bi riɛn ni kɛ tɔŋ kan ma. Ŋäcni ɛ do̱r nyakatdä ca ciekdä. Ma nyakatdä mɛ go̱o̱r rɛy ŋot ɛ jɛl ni kɛ tik mɛ cua nyak ji̱n ma ji̱. Ɣän ma guay ɛ tuɔk ɛ jɛl go̱o̱r thi̱n ɣän ma cäŋ ɛ ji̱n ɣän ma. Ji̱n ɛ jɛl ta̱a̱ mɛ kula jɛl yɛn kɛ tiek ɣän ɛ ti jɔ̱n juɔ̱ɔ̱n ɣän ɛ. Guay ɛ go̱o̱r ɛ ha tik mɛ cua cal jak ɣän a liŋ ɛ. Jɛn guay ɛ go̱o̱r ɛ thi̱n ɣän ma a jɛl kɛ tik mɛ cua cal jak. Ɛ wala ɣän a ciek go̱o̱r guay. Ɛ di duun ŋot kɛ nyam ŋot kɛ. Bɛ tɛl bak kɛ. Amen, amen wänɔ. Jaman tuɔŋ bɛ ram ŋɔ kɔn thuk yɛ jɛn bɛ a cɔw nɔ jɛn mɛ ja̱a̱ŋ kɛn. Ɔ nɔk ni kɔn dial kan. Bä nɔk ram kɔn thuk yɛ. Ɛ kä tɛ ŋa di mɛ kɛn thil kɔn. Nɔk ni kɔn dial. Cɛn bi mɛ. Kɔn bi. A nyam ga. Di ŋɔ di piu ti yɔ ka dɔŋ bɛ ram ŋɔ dɛ yɛ yɔ. Guir a ci bi dɛ jɛ dɛ ma. Ay ay. Ma nyam a di la ni ŋɔ. Da kan cɛn dɛ jɛ di kan mɛ ku ŋɔ. Dɛ ma ci yɛ ŋar ga. Kuŋ di̱t ki̱n ɛ. Kuŋ di̱t ɔ pɛ̈ɛ̈dɛ lɛ. Ba ciek du. Ba cɔwdä. Yɛ lac kä nyan diɛn nyin diaal yɛ wär ba jal pay dɔ. Ti thɛɛ cuat ɛ i̱ bul rɛy danɔ. Kɔ mi ci na jɔ. Mai muɔn lam mai de ma cɔŋ luk. Cɔy. Kä diɛ ŋɔk ŋi̱c ji̱n kula. Ŋa̱ dee la ciek kula ŋɔk. Ji̱n. Ciek diɛ ŋɔk. Tɛ̈r nɛn ɛ bä kul dɛ ji̱ dɛ ni wä to̱ ciek nɛn ŋɔk ji̱n. Ji̱n ciek kula ŋɔk ji̱n kula ŋɔk dee ji̱ ŋɔk. A gaat duɔɔt pɛt dɛn ɛ raal ɛ ni kɛn ɛ nyɛr pan ma. Näk nɛn ɛ pay dɛ ji̱ dee buɔ̱ŋ kɛny rɔ. Ɛ, näk nɛn. Can diɛn, can diɛn bɛ. Ma lɛn, ma lɛn, ma cuny ɔ luny pɛn ma. Ji̱n. Dar mɛ ran ci nyɔk ɔ luny thin. Ji̱n. Cɛ daa cɔɔr ɔ kula. Wuri ji̱n. Raa rɛ jɛ ni piny na. Cɛ la, cɛ la tɔŋ mɛ na. Kuɛ naŋ, kuɛ naŋ nyam kɛ wi̱ny mi jiɛ kɔ ma nyɛl kɛ. Jiɛ ni. Nyu da ma nu. A cɛ nyam kɛ nyam kɛ. Ci na kä ci dɛ ci lɔ di bi tol. Yo. La da ma bɛ kɔk bi na. Ka dɛ nyam pa lo na kɛ. Rude, rude. Dol mi kɛ dol. Kɛ bu du cɛ. Ci lɔ du kɛ ni. Cɛ kan, cɛ bi luny cäŋ mɛ dhol mɛ kui̱, cɛ bi luny cäŋ mɛ. Thil gua̱a̱ ci rɛ̈ɛ̈k thi̱n. Ɛ, cɛ kan, cɛ bi luny cäŋ mɛ. Ɛn kuäl pɛn ŋɔ lɔŋ go̱o̱k go̱o̱k kɛ nyal kulɛ jek ni nyam mɔ nyam mɔ nhɔk kɛ jɛ lɔŋ. Nyam mɔ akuɔ. Nɔ ɛ yɛn guɔ cɛ na pɛl. Cɛ lɔc di kul ja dɛc kɛ kun. Cɛ na. Di ŋɔ ni mi cien mi cɛ nyam la. Ca riɛw lɔ. Kui̱ kɛ nɛn thok kal mɔc ni rɔ kɛ thɔr. Ɛ cɛ bi luny cäŋ däman nan nan cɛ bi luny cäŋ. Ni tɛ kal, ni tɛ kal. Cɛ bi luny cäŋ. Cɛ kal däk däk cɛ nyam däk kui̱. Nyam ma ta ku.